Havi cincu anni ca vegnu nni Carlo. È un cristianu di cuori. Ci puittavu u decoder ancora in garanzia e mu stai fannu valutari. Puittavu u decoder. Parramu chiaru, stu decoder arrubbatu è. Nun ni capisci nienti chistu. A cu ci arrubbai? Ma chi arrubbatu arrubbatu? Dicemu ca truvavu. Pi mia tu po puittari nn'arriari. Amunì Carlo, un fari u mulinellu. Ancora è nuovu. È nuovu. Cuci, ma pi comu scanciasti? Amunì Carlo, amunì, Tignu, a robba è bona. Senti, curò. Carlo, fammi scubbari. Statti calmu, abbassa a vuci ca un si a to casa. Sei andatu a scaittiu, Carlo. Ti rissi ca un m'interessa. Ma cu t'ha nsegnu a educazioni? Oh Carlo, u craissuni, no u tignusu. Oh, ma picchì nun nesci fora ca ti fazzu abbriri i sei dimensioni, accussì ti nsegnu. Oh, levi i manicca, cos'è inutili. Carlo, fatti lu shampoo cu venne. S'arrimodda ni cuori. Chistu ci attorra ogni simana, un colpu u seriu, un colpu u digitali. Ci pari ca semu a Baddarò. Carlo, u viri comu è scantitiu? Ah, Carlo, mi dissiru ca nna to testa i pirucchi si fannu u scivulu, che? Cuci pi colpa. Lassami ccà ca ci ha dari na tistata, lassa, lassa. Tinitimi, tinitimi ca vogghiu lampiari, tinitimi. Ca va a fari, eh? Ora, u viri stu vecchiu? Ora mu portu a casa, ca mi servi nna veranda. Lassami, lassami, lassami. Ti rissi ca a collana è d'oru, m'a rialò me nanna pû vatteu. E tu, fierru, mu chiami oru? Amu, nun fari a ziccusa. Dammi i picciuli. Chi è, chi successi, Dua? Chi è sta vucciria? Dici ca è d'oru? Chista è a catinella dû bagnu, ta po puittari. Caillo, puru tu. Amunì, pigghiatilla. Ma ti pari ca sugnu loccu? Po si mu l'havi pi vizziu. Porta sempri fissaria, tutti i cosi ca trova i porta ccà. Io ci dittu basta, comu si ebbena a me, ma idda è tuidona. Ogni vota mi fa addivintari u figatu quantu un autocratu. Amunì, Caillo, pigghiati a collana. Ti sta mettennu a chiattedda. Ma comu a collana dû vattiu? Ti nn'ha ghiri. Nah, io nun capisciu picchì ti fai sempri aspru comu un lemiuni. Ah, ma vira stu mastru lentu, un ti vo pigghiari a collana? Ora mi va assettu nnâ poltrona e un mi susu chiù. Ma ancora a casa. Amunì, fora. Che chiamo i carabinieri? Caillo, Caillo, avanti, un mi toccari, lassami stari. Soccati e mola. Ma così mi tratti, Caillo. Avanti, dai, vai fuori. Soccati e mola. Non sto facendo niente. Fatemi scenniri! Caillo, ti spasciu tuttu u locali, t'ammazzu la famiglia cu DDT, Caillo, lassatemi stari, fatemi scenniri! Levati i mani tua, cu arancina chî peri! Cosa mo? Hai sta sparannu rossa? Chi cosa? Chi fai tu? Chi cosa? Hai sta sparannu rossa? Ora picchì la collana dei sorura m'ha scanciatu pi fierru! Vi senti a polizialla! E chista è a verità? Tu propriu nun ni capisci nienti! Cosa mo mi vuleva mpaccari a catinella dû bagnu? È veru ca sugnu tignusu, ma è però chi la toma camina. Ma io nun è ca mi pozzu fari mpaccari dû primu chi capita. I cristiani vennu ccà picchì hannu bisognu i picciuli, i munita forti. Caillo, tu manci un cannolu, dai sei puipu!